သံတွဲဝိတ်ဖန် သုးခီစၢ်နီၤ ရှါထီၣ်ဂီၤယၤ မၤသံစၢ်အဂၤ ဂဲၤခွဲလၢၢ်စူၤလိာ် ကဘၢယူမ့ၢ်ဖီၣ်ဂီၤလၢခါ လၢခါနွံတၢ မုၢ်ကနွံဖဲနီၣ်မှဲ ဂဲၤခွဲလၢၢ်မ့ၢ်ဖီၣ်နီၤဂဲၤ လၢခါဆူခါနီၤ သံတွဲဝိတ်ဖန် သုးခီစၢ်နီၤ ဂဲၤခွဲလၢၢ်စူၤလိာ် ကဘၢယူမ့ၢ်ဖီၣ်ဂီၤ မၤသံပရှါထီၣ်ဂီၤယၤဂီၤလၢခါ မုၢ်ကနွံဖန် လၢခါဂဲၤခွဲလၢၢ် ကဘၢယူမ့ၢ်ဖီၣ်ဒံးနီၤအစီၤ ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၤလီၤ. လါအီးကထိဘၢၣ် 1 သီ မုၢ်ဃ့ၢ်လၢ 3 နၣ်ရံၣ်အထီၣ်နီၤ သုးခီစၢ်ယီၤ လိာ်သံတွဲဝိတ် ညၣ်ဆ့ထီၣ်တဝၢအီၤ ကဘၢယူဒဲး ဂဲၤခွဲလၢၢ်မ့ၢ်ဖီၣ်အခါ လီအီပူၤကဂၤ ဘၣ်ထဲးသံအီၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နံၤအီၤကဂၤနီၤအစီၤ ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၤလီၤ. စဒိစံအအိၣ်အ့ၣ်အီၤ ဂဲၤခွဲလၢၢ်မ့ၢ်ဖီၣ်လီၤ. ကနံၤတၢ်အိၣ်နီၣ်ဘိ ခွဲလၢၢ်မ့ၢ်ဖီၣ်လၢဝိတ်ဖန်နီၤလီၤ. ကမူမၤသံပရှါနီၤတၢ် သုးခီစၢ်ယီၤ ဂဲၤခွဲလၢၢ်မ့ၢ်ဖီၣ်နီၤလီၤ. မုၢ်ဆါလၢနံၤယီၤဒဲး ပထဲးဘၣ်ပတဝၢအီၤဒ်အံၤ ပဂ့ၢ်မွဲအီၤလၢအ့ၣ်နီၤလီၤအစီၤ သံတွဲအီၤ ဂဲၤဃဲးစဲး သုးစကၤစကဲးပူၤလဂၤ လီၤစူၤလိာ် အ့ၣ်ယၣ်ရံၣ်ထဲးအီၤဂဲၤ ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၤလီၤ. လါစတ့ဘၢၣ် 26 သီအိၣ် သုးခီစၢ်နီၤ လိာ်သံတွဲဝိတ်ဖန် ဝိတ်ဒီးဘျၢၣ်ဒိၣ်ဒဲး အီၣ်ကံပၣ်ထၣ် ကဲထီၣ်ဒၣ်ဝဲ ရှါနဲၣ်ဃီရိယီၤ ဂဲၤခွဲလၢၢ်စူၤလိာ် ကဘၢယူမ့ၢ်ဖီၣ်တၢ် ခါသုးစကၤစကဲးပူၤ ဖုသးစ့အပၢ် ထံခၢၣ်ပူၤ 19 ဂၤ ဘၣ်ထဲးသံဂီၤ အဂၤ 20 ဘၣ်ထဲးဘၣ်နံၤစၢ်နီၤအစီၤ ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၤလီၤ. လၢကးဘၣ် လါစတ့ဘၢၣ် 27 သီနီၣ်မှဲ အီၤလိာ်သံတွဲဝိတ်ဒီး ပီၣ်တုးတဝၢဖန် ဂဲၤခွဲလၢၢ်စူၤလိာ် ကဘၢယူဒဲး အလဲၤယါအီၤ ပီၣ် 500 မ့ၢ်ဖီၣ်သးနီၤအစီၤ ဖုသးစ့အပၢ် ပရှါသၢဂၤ ဘၣ်ထဲးသံ သၢဂၤနီၣ်မှဲ ဘၣ်ထဲးစၢ်နီၤလီၤ. သုးခီစၢ်နီၤ အဝ့ၢ်ဘၣ်ဖံးအံၤ စုဆါလီဝဲလၢဖးယီၤ အဝ့ၢ်ကမၤန့ၢ်ထဲးဝဲအဂၤ ကခွဲလၢၢ်မ့ၢ်ဖီၣ်နီၤအစီၤ ဘိးဘၣ်တ့ၢ်အါထါဂီၤနီၣ်မှဲ ဂဲၤခွဲလၢၢ်သံတွဲဝိတ်ဖန်ယီၤမ့ၢ်ဖီၣ်နီၤလီၤ. စနီၤအစီၤတၢ် သံတွဲဝိတ်ဒီးဖန် မုၢ်နံၤနွံအဖန် ထံခၢၣ်ပူၤအဂၤ 24 ဂၤအဖန် ဘၣ်ထဲးသံဂီၤ အဂၤ 30 နီၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နံၤစၢ်နီၤအစီၤ ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၤလီၤ.